Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Նոյնիսկ եկեղեցին կը պարտադրէ պայմանագիր ստորագրէք, որ ձեր հարսանիքին օրը ապահովէք։ Իսկ դուք ինչո՞ւ չէք ստորագրեր ձեր ամուսնութեան պայմանագիրը, որ ձեր կեանքը ապահովէք։ Call Der Parsegian Law Group, 323-937-2727. Բարի լոյս։ Սիրելիներ, վստահ եմ, որ հիմա զարմացած պիտի ըսէք, ինչու այս զգեստը հագած եմ, քանի ընդհանրապէս դուք պարզապէս ինձ կը տեսնէք պարզ շապիկով մը, չէ՞, բայց այսօր աւելի ասանկ շնորհքին։ Քանի որ, սիրելիներ, այսօր երեկոյեան Հայաստան Համահայկական Հիմնադրամի Թելեթոնի ցուցանիշի ներկայացման օրն էր եւ պզտիկ հաւաքոյթ մը կար, հոն էի, եւ կը մտածէի, որ երեկուայ ծրագիրը կրկնէի ձեզի համար, բայց յետոյ ասեցի, իմ հանդիսատեսս հաւատարիմ է այս բոլոր ծրագիրները, որ կը ներկայացնեմ, ինծի միշտ կը սպասէք, որ դիտէք ինծի։ Այդ իսկ պատճառով որոշեցի, որ թողնեմ այդ մէկը, գամ ձեզի հետ զրուցեմ եւ յետոյ ետ մեկնեմ այդտեղ։ Ուրեմն այժմ իմ Աստուածս, երբ որ ինծի կը մօտեցնէ ձեզի, ինչպէս այսպէս, Աստուած, ո՞ւր ես, Աստուած, չկայ Աստուած։ Այսօր Աստուածը պիտի միացնէ ինձ ձեզի աւելի մօտիկ, ահաւասիկ, տեսաք, Աստուծոյ կամքով այս գեղեցիկ մօրուքը եւ այս անուշիկ աչուկները կը տեսնէք։ Հայկական մշակոյթի ամիսն է։ Բազմիցս խօսեցանք տարբեր-տարբեր նիւթերու մասին, իսկ երեկուան ամենահետաքրքրականն էր՝ մարդ կամ դրամ հասկացողութիւնը։ Այսօր ես ձեզի պարզապէս հարցումը պիտի տամ. ո՞րչափ կարեւոր է մշակոյթ հասկացողութիւնը։ Եւ գիտէք, ժամանակին Կոմիտաս վարդապետը խօսք մը ասած է, որ ժողովուրդն է մշակոյթը ստեղծողը, գացէք, հետեւեցէք ժողովուրդին։ Բայց եթէ նա իմանար, որ 21-րդ դարուն հայ անհատը ոչինչ գիտէ իր մշակոյթի մասին, նախակոմիտասեան ժամանակներ կ'ապրինք հիմա, երաժշտական, կենցաղային, գրականութեան եւ այլն եւ այլն, որ պարզապէս ընդօրինակող ազգ եղած ենք, նա երբեք չէր յայտարարեր նոյն հասկացողութիւնը։ Այսօր, եթէ պիտի հետեւինք մեր ժողովուրդին, պարզապէս ուրիշ մշակոյթներու սիրահարները դարձած մեր ժողովուրդն է։ Եւ չենք կարող այսօր աշխարհին խաբել, որ հայկական մշակոյթը Սայաթ Նովայի պարսկական երաժշտութիւններն են, քանի որ Սայաթ Նովան ինքը ասած է, որ իմ բանաստեղծութիւններս կատարեցէք պարսկական այսինչ չափանիշներով։ Քանի որ երկրագունդը շատ փոքրացած է եւ ամէն մարդ գիտէ մէկը միւսին տուեալները, չէ՞։ Ուրեմն, սիրելիներ, եկէք եւ ասէք, որ արդեօք կարեւոր է մշակոյթ հասկացողութիւնը, երբ որ ապրում ենք Ամերիկայի Միացեալ Նահանգների մէջ եւ երկրագունդը փոքրանալով ընդհանրապէս մէկ մշակոյթի հասկացողութեան կ'երթանք։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Ինչ որ է։ Ուրիշը կը զանգէ, հիմա զանգը կը բացուի տեղը, միւսը կը զանգէ եւ իրեն բարի լոյսը կ'ընդունի։ Ուրեմն, 21-րդ դարուն, որ մենք կ'ապրինք երկրագունդի մօտաւորապէս 7200 մղոն հեռու այդ հայրենիքէն, ուրտեղ որ հայ մշակոյթի տունն է։ Անդրադառնալով, որ այդ հայրենիքի մէջ նա մշակոյթ գոյութիւն չունի, այլ պարզապէս փորձում ենք ընդօրինակել, քանի որ հաւատք ունենք, որ եթէ արեւելեան մշակոյթի կամ արեւմտեան մշակոյթի տուեալներով շատ աւելի դրամ կը վաստակի մարդը, նրա համար այսօր մեր մշակոյթն է աղաւաղուած է։ Ուրեմն եկէք մոռանանք մշակոյթ հասկացողութիւնը, կատարենք պարզապէս երկրագունդի վրայ, ինչպէս որ ամէն նա հզօր պետութիւնը, եթէ ուզում է որեւէ մէկ ուրիշ պետութիւն տկարացնել, նախ մշակոյթը կը քայքայէ, ատկէ յետոյ կարիք չունի նոյնիսկ պատերազմի ճակատի վրայ յարձակի։ Ուրեմն, ձեր կարծիքով, կարեւո՞ր է 21-րդ դարուն հայկական մշակոյթ պահել։ Բարի լոյս։ Քաքեմ գլխիդ, Ստե։ Սիրելիս, մարդ արարածը ներկայ զարգացած իրավիճակի մէջ տան մէջը մի սենեակ սարքած է, որ կ'ըսեն զուգարան, հանգիստի տեղ է, զուգուելու տեղ չէ։ Հոն կ'երթաս, եթէ ուզում ես քաքես, կը քաքես։ Եղա՞ւ, սիրելիս, ասիկա Հայաստան չէ, որ դաշտը պիտի երթաս պաղին, ցուրտին, դուրսը, անտառի մէջը պիտի կատարես, Երեւանէն դուրս։ Եղա՞ւ, սիրելիս, իսկ հոս հեռախօսով չես կրնար կատարել։ Եւ ահաւասիկ հարցը կու գայ, մշակոյթը անհրաժեշտ է կամ ոչ։ Իմ կարծիքով անհրաժեշտ է, որ այս տեսակի աւանակներ չկարողանան այս արտայայտութիւնները կատարել։ Քանի որ կրթութիւն հասկացողութիւնը հայի համար բոլորովին տարբեր իմաստ ունի։ Այս նոյն մարդը, որ ուզում էր քաքել իմ գլխին, եթէ հիմա ես իրեն 10 դոլար տամ, կը քաքէ ինքը իր գլխին։ Քանի որ այս մարդը մշակոյթէ հեռու մարդ է, չէ՞, սիրելիներ։ Դժբախտութիւն է, բայց ճշմարտութիւն է։ Նայեցէք, նոյնիսկ Ռամնին, որ նախագահական ընտրութիւններու կը պատրաստուի Ամերիկայի մէջ, յայտարարած է, չէ՞, գաղտնօրէն նկարանած էին, որ 47% Ամերիկայի ժողովուրդին կարեւոր չեն։ Հիմա մենք հայերս 51%-ը մեր մէջը կարեւոր չեն։ Բայց նայեցէք, նոյն գաղափարախօսութիւնն է։ Ռամնին ինծի կը հետեւի, ինչ որ ես կ'ըսեմ ժողովուրդին, ինքն է, ինքը յայտարարած է, որ 47%-ը Ամերիկայի ժողովուրդին աղբի համար է, նոյնը ինչ որ հայկական ինքնութեան մէջ է, 51%-ը, մեր 49%-ը խելացի ենք։ Ուրեմն, անցինք առաջ եւ կը յուսամ, որ մէկը կը կարողանայ բացատրել, որ մշակոյթը կարեւոր է կամ ոչ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Ստեփան։ Բարեւ, ինչպէ՞ս էք։ Շնորհակալ եմ, դուք ինչպէ՞ս էք։ Ես միշտ լաւ եմ, երբ որ իգական սեռի ձայնը կը լսեմ, քանի որ հայ ժողովուրդի մէջ կրնամ ասել, որ իգական սեռը շատ աւելի խելացի է, քան թէ արական սեռը։ Մէկ հատ անցեալ օրուայ այդ դրամն է պէտք, թէ Մարդը։ Այո։ Մենք որ դպրոց կ'երթայինք, մեզի շարադրութեան նիւթ մը կու տային, կ'ըսէին, որ դրամն է լաւը, թէ դրամն է լաւը, թէ կրթութիւնը։ Եւ անպայման, անշուշտ մենք կ'ըսէինք, որ կրթութիւնը, որտեւ անպայման ուսուցիչից կը վախնայինք, որ կ'ասէինք, որ կրթութիւնը, բայց հիմա Ամերիկայում ատիկա չի շատ կարծես, որ ընդունուած, որտեւ աւելի շատ մարդիկ դրամի հետեւէն կը վազեն։ Իհարկէ, կրթութիւնը իմ կարծիքով, դրամը կարելի է կորնի կեանքում։ Այո։ Տեղ մը հասնի, որ դու bankrupt ելլես կամ դրամդ կորցնես, բայց գիտելիքը կամ կրթութիւնը միշտ մարդու հետ է, ես էդ իմ... Այո, նայեցէք։ Անձնական գաղափարն է։ Շատ հեռու մի երթաք, Ամերիկայի վրայ մի կեդրոնացէք, Հայաստանի մէջ այսօր դրամը շատ աւելի կարեւոր է, քան թէ կրթութիւնը։ Այո։ Երբ որ Հայաստանի մէջ 2011 թուականին գրեթէ 9 ամիս հոդ ապրեցայ, իւրաքանչիւր իգական սեռ անհատի հետ հստակ կրնայիր նստել եւ տարբեր նիւթերու մասին խօսիլ։ Քաղաքականութիւնից մինչեւ կենցաղային տարբեր հարցեր։ Տղամարդկանց հետ միայն թէ՝ ապեր, ինչպէս կարող ենք մի օբյեկտ բանալ, դուն Ամերիկայից մեզի ապրանք կը ղրկես, մենք աստեղ կը վաճառենք, փող կ'աշխատենք։ Եւ ահաւասիկ, եւ նայեցէք, Հայաստանի մէջ կին արմատը այդչափ կարեւոր չէ։ Այսինքն, ներողութիւն աս խօսքիս, թքած ունեն կին արմատի վրայ։ Այո, կը հասկնամ, այո։ Հասկացա՞ք, եւ այս երկրի տղամարդիկը, որ պէտք է աւելի կրթուին, տեսնում ես, որ նիւթականը, այսօր մինչեւ նախագահական չափանիշով, օրինակ համար, նիւթականը շատ աւելի կարեւոր է։ Ինչի՞ց կու գայ։ Մշակոյթ չունեցող մարդկանցից կու գայ։ Այո։ Եւ դժբախտաբար այսօր հայերը իրենց մշակոյթը կորսնցուցած են, եւ կարեւոր չէ հայկական մշակոյթը։ Եվ թեկուզ, Ստեփան, Միացյալ Նահանգներում, որ մենք կուզենք մեր մշակոյթը պահել, բայց դժբախտաբար, դժբախտաբար, այսինքն հիմա նորեն էլի կու գայ դրամի հարցը, որ շատերը պարարվեստի մեջ են կամ երգչախումբ ունեն իրանցից, որտեղ, որպեսզի դրամ աշխատել, հայը իր այդ սիրուն անգլերեն accent-ով կամ պարը թեկուզ կամ երգը չի տարբերում։ Կուզեմ, որ որևէ ձևի ամերիկացու նմանվել, այսինքն եթե դու զավակիդ ուզես ուղղակի ուղարկես պարի, որպեսզի հայերեն պար սովորի, որպես մեր մշակույթն ա, մենք պահենք։ Այո։ Բայց այդ պարի մեջ մտնում ա պորտապար, սալսա, ռամբա, ամեն Այո, քանի ավելի շատ հաճախորդ կա, հայ հաճախորդ կա։ Այո։ Նրանք են ուզում սովորեն։ Հա, բայց հաճախորդ կա, բայց դե, ինչպես պիտի, այսինքն, էն էլ, որ այդ պարի սրահը բացել ա, որ դրամ աշխատի, Այո, քանի որ մենք իբր ազգ, մենք իբր ազգ արդեն գոյութիւն չունինք։ Մենք կը նմանինք գնչուներու խումբերի։ Այդ օրը, որ հայը իր մշակոյթի համար մեծ գումարներ կը ծախէ եւ կը վաստակէ, այդ ժամանակ մենք կսկսինք ետ ազգ վերադառնալ։ Շնորհակալություն։ Շատ շնորհակալ։ Շնորհակալություն։ Բարի գիշեր։ Բարի գիշեր։ Ուրեմն նայեցեք, երեկվա նիւթը մարդը կամ դրամը, այսօր մշակոյթն է, նորեն նա կապ ունի իրարու հետ։ Այսինքն, եթե կհիշեք այդ, որ ասի, եթե այդ երեխան, որ հայկական վարժարանի մը ավարտած է եւ հայերեն բանաստեղծություններու գիրք մը ստեղծած է, կամ վեպ մը գրած է, եւ դա իր նոյն դպրոցին, որ դպրոցը հպարտ պէտք է ըլլայ, հայկական վարժարան անուանակոչումը պարզապէս հայկականի ներդրումն է երկրագունդի վրա, ոչ թե ուրիշ բան։ Եթե թուաբանություն, գիտություն եւ որեւէ մեկ ուրիշ դպրոց ա նոյնը կրնայ տալ։ Նոյն այդ դպրոց, եթե ասէ, որ ես հայերենով գիրք մը գրած եմ, վեպ մը նոր, վրան կը խնդան։ Ուրեմն, երբ որ կը կարողանանք չի խնդալ այդ երեխային վրան կամ ստեղծագործողին, եւ հանկարծակի իրեն 10, 20, 30 հազար դոլարի եկամուտ դարձնենք իր գրած այդ վեպին կամ բանաստեղծության գիրքին, այդ ժամանակ մշակոյթը կսկսի աճիլ։ Հիմա պարզապէս ընդօրինակողներ ենք։ Ուրեմն, սիրելիներ, նախքան որ ձեր հեռախոսը պատասխանեմ, եկեք առևտրական ծանոթություններու երթանք, քանի որ մշակոյթ, դրամ, հետո մարդ, կամ մարդ, դրամ, մշակոյթ։ Առևտրական ծանոթություններ։ Բիբլոս, իրական լիբանանեան խոհանոց Վեսթվուդում, վերադարձ 80-ականներին հանրահայտ խոհարար Ադելի միջոցով, բոլորովին նոր լիբանանեան տնօրինություն։ Բիբլոս ռեստորանը պատրաստ է բարձր մակարդակով ապահովել ձեր ցանկացած առիթը։ Կենդանի երաժշտություն ամէն հինգշաբթի, ուրբաթ եւ շաբաթ օրերը։ Belly Dance Show՝ ուրբաթ եւ շաբաթ։ Հրաչ and Dreams Band՝ ուրբաթ եւ շաբաթ։ Անզուգական լիբանանեան երաժշտության կատարող Ռաատ՝ հինգշաբթի, ուրբաթ եւ շաբաթ։ Բիբլոս, անմոռանալի լիբանանեան պահեր։ Ավելի քան 10 տարիներ NLE Systems-ը իր բարձրորակ ծառայություններն է առաջարկում PC-ի բոլոր սիրահարներին Glendale-ում, Burbank-ում եւ San Fernando հովտում։ Ընկերության մասնագետները պատրաստ են վաճառել, ախտորոշել, խորհրդակցել եւ վերանորոգել համակարգիչները անհատների եւ բիզնեսների համար։ NLE Systems-ը առաջարկում է ծառայությունների ամբողջական փաթեթներ, ներառյալ անվճար սոֆթվերների ախտորոշումներ։ Ի վերջոյ, համակարգիչը պէտք է օգնի ձեզ, այլ ոչ թե անհանգստություն պատճառի։ Սիրելիներ, ինչպես որ տեսաք ծանուցումը, այսօր տպարան հանդիպեցայ եւ արդեն գիրքը վերջացած է, ուղարկուած էր կազմատան, եւ մեկ օրինակ մը կար ատեղ, եւ իսկապէս ես հպարտություն զգացայ, որ այդ տեսակի գիրք մը ստեղծած եմ։ Հիմա գիտեմ, որոշ հիմարներ կան, պիտի ըսեն, որ հա, միայն թե ինքը գիրքի մասին կը խօսի։ Սիրելիներ, երբ որ կտեսնես կենդանի իրավիճակ հայկականության Ամերիկայի մեջ, կը հպարտանաս, որ աս երկիրը քո երկիրն է։ Ինչպես որ ծրագրի միշտ սկիզբը կըսեմ, ապուշի մեկը կըլլաս, եթե չհասկանաս, որ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները հայկական է։ Ուրեմն, նախքան որ անցնեմ ձեր հետ զրուցելու, աստեղ բարձրացնեմ, որ ձեր բացակայության Աստված երեւցաւ իմ առջևս, գիտեք, իմ Աստվածս այստեղ են, եւ ինձմեն խնդրեց, քանի որ ես իր միջոցով ձեզի խոսքեր պիտի փոխանցեմ, ինձի խնդրեց, որ Հասմիկին, այո, քեզի, Հասմիկ, պարզապես հատուկ բարևներ Աստուծո կողմէն։ Իսկ այժմ, որչափ կարեւոր է մշակոյթը։ Բարի լոյս, մշակոյթ ունենք կամ պետքութիւն չունենք ունենալու։ Բարև, Ստեփան ջան։ Բարև։ Այդ մեր հուզված հայրենակիցի համար եմ զանգե, որ տենց մատ հուզուած, տենց այդ կեղտոտ բառը գործածրաւ ու բան։ Չէ, կեղտոտ բան չէ, մարդ արարածեն եղած է։ Հա, այդ խոշ չկա, բայց մատ քեզանից եմ ուզում է բան հարցնեմ, որտեվ ես քեզ իսկականից հարգում եմ։ Ինքը շատ սխալ գործ արա, որ տենց բան ասա, բայց ուզում եմ մատ, կարող է ես սխալ եմ հասկացա քեզ, որ ասար՝ ստե Երևան չի։ Այո։ Ուզում եմ Չէ, Երևանից դուրս, հասկանամ, որ Հայաստան չէ էսի։ Ինչպես ստե Երևան չի, կամ... Չէ։ Ստեղ որտեղ ա, Չէ, չէ, կամ Երևանից ավելի լավն է, կարող է ես սխալ եմ հասկացա, Սխալ եք հասկացել, քանի դու մատ ազգասեր մարդ ես, Չէ, նորություն ուզում եմ բացատրեմ, ճշտել, բացատրեմ ձեզի։ TV-ով քեզի լսեմ, օքեյ։ Այո, բացատրեմ ձեզի, եղավ։ Մերսի, բայ-բայ։ Խնդրեմ, շնորհակալություն։ Ուրեմն ես ասեցի, որ Երևանից դուրս Հայաստան աշխարհ մարդիկ անպայման պէտք է երթան արտի մէջը, դաշտի մէջը իրենց պէտքերը կատարեն։ Եւ այս մարդուն ասեցի, որ հիմա որ զանգահարած է ինձի, կարիք չունի այդ նույն իրավիճակի մեջ գնելու, քանի իր բնակարանի մեջ, Ամերիկայի մեջ զուգարան մը կա, գոյութիւն մը, տեղ մը, որ կրնայ ատիկա կատարել։ Այսինքն, իր սեփական իրավիճակի մեջ կրնայ, անհատական սենյակի մեջ կրնայ, քան թէ բացահայտօրէն բնութեան մեջ կատարի, քանի վերջը, հեռատեսիլի միջոցը ընդհանուրին է եւ բնութեան մեջ ենք մենք, չէ՞։ Մի տարբեր բնութիւն է հեռատեսիլի, որ կը մտնաս, այս էլեկտրոնական կապերը, ատիկա էր բոլորը։ Ուրեմն, որչափ կարեւոր է մշակոյթ ունենալ կամ չունենալ, քանի որ այսօր մենք հայերս մշակոյթ չունենք։ Իսկ եթե պէտք է որ ունենանք, արդյոք մենք պատրաստ ենք ընդունելու, որ գումարներ ծախսենք, թէ ոչ, ոչ թէ իմ Աստվածս ներսի, այլ ձեր Աստվածը, որ վերն է, Աստուծոյ կամքով մշակոյթ պիտի ստեղծենք։ Բարի լույս։ Բարի լույս։ Բարև, Տիգրան։ Ստեփան, մենք մշակույթ շատ լավ ունենք։ Եթե նկատեն, մարդիկ Հայաստանում փորձում են ամեն ինչ ոտքի կանգնացնել, հայ ժողովրդական պար, երգ, բավական երիտասարդների շատ մեծ շրջան, խրախուսում են, քարոզում են, պարում են, երգում են, եւ դա ամենակարևորն է, որ ավելի լավ կլինի նաեւ դա էլ նշել, որ ես իհարկե Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներում էդ պորտապարերի, փող աշխատելու պատրվակով էդ խեղաթյուրումները որ կան, ցավալի է, որ էդ բոլորը կան։ Հայաստանի մեջ ալ կա նույնը։ Անխուսափելի կլինի, որովհետեւ էստեղ ազգային երկիր չի, եւ այդ փողային ամբողջ տրամադրությունները, ներշնչանքները, ներշնչումները, բոլորը էդ շեղվելով արդեն ակամա փող աշխատելու համար էդպես անում են, բայց Հայաստանը նույնն են անում, սիրելիս։ Եթե որակավոր երաժշտություն ներկայացնես, ոչ ոք հետաքրքրված չէ քեզ Հիմա այստեղ կարևոր այն է, որ նորից է ասվում։ Հա։ Եթե մենք ուզում ենք իսկապես ազգին օգնելու կողմնորոշվել, ուղղվել, էդ ամեն ինչը, թերությունները ցույց ենք տալու, բայց լավ կլինի, որ մենք հիմնականում ոտքի հանենք նրանց, ովքեր ոտքի չեն ուզում ելնել եւ փախնում են, նրանց ամաչացնենք։ Էդ քո էդ կշտամբանքները հասցեագրեք դեսում, կուսակցություններ կոչված, էդ ազգային ինչ-որ հասարակական կազմակերպություններ կոչվածներին, որոնք իրենց առաջնորդի տեղ են դրել, որ ազգային Նույնն է Հայաստանը, սիրելիս, պայքարում է։ Հայաստանի պետությունից։ Ամբողջ Սփյուռքը պառակտեցին, բաժանեցին, քայքայեցին, հիմա էլ նպաստում են Չէ, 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 Տիգրան, Տիգրան, վայրկյան մը կեցիր, Հայաստանի մեջ կուսակցական կռիվները ավելի շատ պառակտում է Հայաստանը։ Ամեն տեղ դա կա, ամեն տեղ կա, բայց Նույնն է, այսինքն տարբերություն չունի՝ Սփյուռք կամ հայրենիք։ Մենք մշակութասեր ժողովուրդ չենք։ կռիվների մեջ Հայաստանում նաև կռիվ են անում հայ ժողովրդական երգն ու պարը բարձրացնողները, առանց լեզվակռվի, առանց ինչ-որ աղմուկի, իրանք իրանց գործը անում են, շատ էլ լավ էլ անում բայց նյութականով չի գնահատվում։ Հենց ոչինչ, հիմա գնահատելը, էնքան գնահատելու պոչի հետևից չընկնենք, կարող է Շատ կարևոր, մարդը չէ՞ որ ասում եք, որ ապրուստ պետք է ապահովեն։ խրախուսվում և ոգևորվում է դրանով։ Նայեցեք, խոսքով որևէ մեկուն փորը չի կշտանար։ Մինչև Հայաստանը և, ասենք, սփյուռքային կազմակերպությունները էդ կասկածելի հայախոսներից, որոնք էդ լծակներ են գրավել, չմաքրվի, սփյուռքն էլ չի մաքրվի։ Ամբողջ էդ կշտամբանքն ու հարվածները պետք է ուղղել էդ այլանդակ կասկածելի հայախոս խաբեբաներին, խառնակիչներին։ Ուրեմն նայեցեք, մեր պատմությունը հազարավոր տարի Մաքրվի դրանցից և մաքրվելու է, վստահեցնում Չի մաքրվի։ Գիտե՞ք ինչու։ Ինչ եմ ասում, չէ՞։ Քանի որ մաքուրը, մաքուրը պատրաստ չէ, որ ինքը զոհվի այդ գործի համար։ Զոհվել պետք չի։ Օ, զոհվել պետք է։ Ժամանակները վերջացել են, Ստեփան ջան։ Զոհվելու, զոհաբերության ժամանակները վերջացել են։ Էս ստրկամտությունից պետք է մենք մեր ազգին ազատենք։ Մեր ազգը ստրուկ է, ստրուկ ալ կմնա։ Զոհվել, հակառակը՝ կռվել, պայքարել, պարելով, երգելով հաղթել։ Սա պետք է մենք խրախուսենք, էդ զոհվել, բաները վերջ տանք, Ստեփան ջան, էդ խեղճ Չէ, զոհվել ըսելով ոչ թե մեռնի դրա համար։ Չէ։ Զոհողություն կատարել։ Այսինքն աշխատել, այո, չարչարվել, աշխատանք, քրտինք թափել։ Նայեցեք, զոհողությունը, ես երբ որ ձեզի կատակ կնեմ, ասեմ՝ ձեր դրամով պիտի ճամփորդեմ։ Զոհողություն, ավելնորդ Նույն իրավիճակն է, որ նպարատունին քով կերթաս, 1 քիլո կամ 1 փաունդ լոլիկ կառնես։ Մարդը չի ըսեր քեզի՝ քու այդ լոլիկդ, որ կը ծախեմ կոր քեզի, նրա դրամով ես Հավայի պիտի երթամ։ Շատ քիչ մարդիկ կան, որ գործ են ստեղծում, հայկական վաճառում են եւ այդ դրամը ետ են դնում հայկական ինքնության մեջ։ Իհարկե, դա էլ կա, շատ քչեր կան, որ նվիրված են, հավատարիմ են, իրենց փոքր չափով ինչ կարողանում են, անում են։ Ուրեմն եկեք հիմա եթե առնենք ընդհանուր հայ ազգը, եթե ընդհանուր հայ ազգը իսկապես հայ ազգ ըլլար, մենք իսկապես հզոր գրողներ, նյութական ապահովված գրողներ, նյութականով ապահովված արվեստագետներ կունենայինք։ Հիմա ամեն մարդ ուզում է ուրիշին նմանի, քանի որ ուրիշը ավելի փող է տալիս։ Հիմա նայ, տես ինչ էդի կլինի, մենք երազում ենք, ցանկանում ենք, իհարկե, առանց ձգտելու չենք հասնի նպատակի։ Ուզում ենք, բայց պիտի մի կողմից էլ հասկանանք ու չմոռանանք, ովքեր են խանգարում հայ ուղեղներին զարգանալ եւ հայերին նպաստել։ Ժողովուրդը։ Չխորանանք, չխորանանք, սիրելիս, չխորանանք։ Ժողովուրդն է խանգարում։ Անարժանների վրա։ Սիրելիս, խանգարողները կան։ Այսօր ով եք, անուն մը տուր ինձ, գրողի անուն մը տուր։ Ամբողջ եթերը լցրել են, միայն վատ լուրերով են լցրել, միայն վատի մասին են խոսում եւ դա հայ Աշխարհի օրենքն է, Ամերիկայի մեջն էլ լրատվական աղբյուրները միայն թե վատն են տալիս։ Հարցը ասիկա է, 21-րդ դարուն հայ գրողը, հայ գրողը Կողմից լավ։ կը կարողանա ապրուստ ապահովել իր Մեր քիլքի նպատակը, միջոցով։ Մեր նպատակը, միտքը ուղղենք, ավելի լավ է, երբ որ մենք կենտրոնանանք բոլորս միասնաբար այդ հայկական դաշտը մաքրելու, կմաքրվի։ Այդ հեռուստակայանների տնօրեններին պետք է ականջներից քաշել ու դուրս շպրտել այդ սերիալների համար։ Եթե ժողովուրդն է, որ ուզում է դիտել, Ժողովուրդը չի ուզում, ժողովուրդի նրանք դրամատիրական իրա... Ժողովուրդը ուզում է դիտե։ Ուզում են, խաբեբաներ են դրանք բոլորը։ Չէ, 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 ժողովուրդ, նայեցեք, Չի ուզում։ ժողովուրդն է ուզում դիտել այդ բոլորը։ Ուզում են, ուզում Նրա համար ետ կերթամ Կոմիտաս Վարդապետին։ Չացած հայախոսներով չեն դաստիարակում։ Տիգրան, ետ կերթամ Կոմիտաս Վարդապետին, ժողովուրդն է մշակույթը ստեղծողը, գացեք, հետեւեցեք ժողովուրդին։ Նախ սովորեցնում են, առանց սովորեցնելու ժողովուրդը չի կարող ստեղծել ուսուցիչ։ Յա, շնորհակալություն։ Սովորեցնում են, հետո ժողովրդի մեջից դուրս են գալիս։ Շնորհակալություն, Տիգրան։ Առայժմ։ Շնորհակալություն։ Առայժմ։ Շնորհակալություն։ Սիրելիներ, Կոմիտաս Վարդապետի խոսքը 100 տարի առաջ. «Ժողովուրդն է մշակույթը ստեղծողը, գացեք, հետեւեցեք ժողովուրդին»։ Եթե ժողովուրդը այդ հիմար պատմությունները չուզե մտիկ ընել, քանի որ ինքը հիմար է, վերջիվերջո գիտեք, չէ, 51%-ով ոչ ուշադիր ազգ ենք մենք։ Ուրեմն այդ տեսակի բաներ պիտի շատնան։ Ո՞վ է հետաքրքրված կանոնավոր, լավ հայերենով, մաքուր արտահայտություն մը մտիկ ընե։ Բարի լույս։ Բարի լույս, Ստեփան։ Բարեւ, ինչպե՞ս եք։ Լավ, դուք ինչպե՞ս եք։ Միշտ լավ։ Ստեփան։ Այո։ Այդ մարդը, որ զանգեց, անպատվեց, ոչինչ, էնի մի հատ այդ քո ասած ապուշներից էր։ Մեկ հատ չէ, շատ կա էդենց։ Հա, շատ կա։ Այդ մի հատը դուրս եկավ այսօր։ Հա, նի եղաւ։ Հիմա, Այո։ հիմա ասեմ, որ մշակոյթը գնացել է 1000-րդ պլան։ Հիմա որ էսօրուայ ժողովուրդը կամ երգիչները, կներէք, երգիչները որ երգում են, անում են, ասում են՝ «Անում ենք ձեզ համար, ժողովրդի համար»։ Այո։ Էդ էլ էդ ձեւ չի, հենց անում են իրանց համար։ Չէ, բայց ժողովուրդն է ուզում ատիկա։ Քո նման մարդիկ կամ քո նման մարդիկ շատ կան, որ ստեղծում են հայերի համար թէ գիրք, թէ ինչ-որ մի բան։ Այդ դու ես անում ժողովրդի համար, կամ էն մի գրողը, էն մէկը, էն մէկը, ոչ թէ երգիչները, որ ասում են՝ «Եկէք, եկէք, եկէք, ձեր համար ա», բայց չէ, 90%-ը հենց իրանց համար ա, որ փող աշխատեն, բայց քո նման մարդիկ գիրք ստեղծելով աւելի շատ երիտասարդներ կարող են կրթել, քան թէ երգիչները։ Նայեցէք, նախքան Նախքան գիրքը ստեղծելս մի 50-ի աւելի ձայնասկաւառակներ արտադրած եմ։ Հայկական երաժշտութիւն։ Ժողովուրդը հետաքրքրուած չէ։ Հետաքրքրուած են։ Չէ, Խելացիները, քո ասած 51, հետաքրքրուած են։ Չէ, 49 հետաքրքրուած է, 51 հետաքրքրուած չէ։ Բայց 49, նայեցէք, նիւթական չափանիշ չի ուզում արժեքաւորել։ Հայկական ձայնասկաւառակներ, որ հայկական երաժշտութիւններ կը ներկայացնեն, ոչ թէ պարսկահայկական, արաբահայկական, քրդահայկական, թրքահայկական կամ յունահայկական, ժողովուրդը հետաքրքրուած չէ, ան որ դրամ կը ծախսի, հետաքրքրուած չէ։ Իսկ նրանք, որ ասում են, որ իրենք մշակոյթ են հաւանում, իրենց համար ուրիշ խաբկանք մը կայ։ Դասական երաժշտութիւնը հայկական մշակոյթ չէ։ Բայց Կոմիտասի գործեր, օրինակ համար, եթէ դասական չկատարեն, չեն համարում, քանի որ Կոմիտասը ինքը ժողովրդական երաժշտութիւն է։ Կոմիտասը այսօր ապրած ըլլար, իրեն նոյն Սովետական Միութեան անուանակոչումը, ռաբիզ, ժողովրդական հասկացողութիւն կու տայինք։ Որ, այո, Ստեփան, դերասաններն էլ կան, որ նստում են եւ ասում են՝ «Եկէք, եկէք, տանջւում ենք ձեզ համար, եկէք, էլ այդ մէկ Լաս Վեգասներն էք փող տալի կամ ինչ-որ տեղ»։ Էտի ամէն մարդու չի վերաբերւում։ Հա։ Պէտք է դերասանն էլ մի քիչ լաւ մտածի ու խօսայ։ Շնորհակալութիւն։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալութիւն։ Ուրեմն, սեներ, հայ ազգը ընդհանրապէս, եթէ հիմա ես ձեզի ներկայացնեմ ոչ հայկական տուեալ մը, շատ աւելի հետաքրքրուած կ'ըլլաք։ Հիմա, օրինակ համար, եթէ ասեմ, Ամերիկայի մէջի իտալական ներդրումների մասին հայ մէկը բան մը գրած է, բոլոր հայկական այդ բարձր կրթութիւնները, կարեւոր չէ ով է գրողը, կը հրաւիրեն, որ ասեն, որ նայեցէք, մենք իտալացիների Ամերիկայի գոյութեան մասին խօսենք։ Բայց հիմա, որ, օրինակ համար, հայկական գոյութեան մասին, նոյն այդ կազմակերպութիւնները, որ միլիոնաւոր դոլարներ ունին, որ այս տեսակի գործեր կատարեն, հետաքրքրուած չեն։ Ես 2-3 տարի հեռանամ ձեզմէ, յետոյ գամ ասեմ, որ, բան, պրոֆեսոր դոկտոր Ստեփան Պարթամեան, ուրտեղէն ստացար այդ տիտղոսը, կրնամ ասել, որ Զիմբաբուէից ստացայ։ Գացի 3 տարի Զիմբաբուէ, եւ ինձի Զիմբաբուէի մէջը խօսեցանք սեւ գոյնը եւ ճերմակ գոյնը ինչպէս կրնաք զանազանել Զիմբաբուէի մէջը, եւ դոկտոր պրոֆեսորի կոչում տուին ինձի։ Յանկարծ ամէն մարդ՝ օ, մարդը դոկտոր պրոֆեսոր է։ Բայց պարզ մէկն եմ, ականատես հայ մըն եմ, աշխարհի գնա ամենաապուշ հայն եմ, որ դեռ կը կարծեմ, որ հայերը օրին մէկը տեղ մը պիտի հասնին։ Ինչ որ է, կարծեմ Աստուած ինձի պիտի հեռացնէ ձեզմէ, կարծեմ ժամը եկաւ։ Չէ, ունինք դեռ, ժամ ունինք, եղաւ։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, Ստեփան։ Բարեւ, ինչպէ՞ս էք։ Շատ շնորհակալութիւն, իմ անունս Անահիտ է, եւ ես հաճոյքով լսում եմ ձեզ, բայց չեմ կարողանում ի մի բերել այն գաղափարը, որ մարդիկ կարողանան ձեզ հետ երկխօսութեամբ հասկանալ։ Կամ պէտք է վէճ լինի, կամ պէտք է անհասկացողութիւն լինի, կամ վիրաւորանք։ Վէճը չէ, անհասկացողութիւն։ Վիրաւորանքը պարապ բան է։ Ինչ ուզեն, թող ասեն, ես չեմ զգար։ Իմ հարցումս այս... Կամ ես իրենց ասեմ, իրենք ալ պէտք չէ զգան ինչ որ ասեցի։ Ինչեւէ, ուրեմն իմ հարցումս, այսօր ինձ շատ է յուզում մի հարց։ Ձեր ամենամօտ, ամենամօտ լաւ բարեկամ ընկերը, որը երգիչ է եւ հոյակապ մի անձնաւորութիւն։ Այ, ինչպիսի՞ն է ձեր յարաբերութիւնը հենց ձեր հարցի, այսօրուայ հարցի վերաբերեալ։ Նայեցէք, ամբողջ երգիչները իմ ընկերներս են։ Եւ ամէնուն երեսին կ'ըսեմ, եւ ամէնուն երեսին կ'ըսեմ, որ իրենց կատարածը դաւաճանութիւն է։ Ես գիտեմ, բայց միթէ ի մի բերելով ձեր միտքը, որը իսկապէս խելք է եւ լաւ գաղափար է, չեն կարող ձեզ հետ համահաւասար Չէ, քանի որ, նայեցէք, վերջը կը վերադառնանք դրամապաշտութեան, աշխարհի, նայեցէք, Աստուածը, որ դրամապաշտութեան է, ասինք, Աստուածը արդէն հեռացրեց ինձի, ապրուստ պիտի ապահովեն, չէ՞։ Բարի։ Եթէ ժողովուրդը գնահատէ հայկական մշակոյթը, նրանք պէտքութիւն չունին ուրիշ մշակոյթներից ընդօրինակել։ Բարի, Ստեփան, այս դէպքում ինչպէ՞ս կը վարուէք, որ եթէ դուք իրենց կողքը լինէք ամէն օր։ Այո։ Ամէն օր կողքերն եմ եւ ասում եմ, բայց վերջը վերջը Աստուածն է ամենակարողը, ամերիկեան դոլարը, որ Աստուածն է այսօր։ Թողնենք, նա կը վերցնի։ Թողնենք այդ մարդը, ով որ է։ Այո։ Դուք ձեր գաղափարը այնքան, ինչպէս, ես անկեղծ պիտի բացատրեմ, շատ ընթեռնելի է, դժուար է, հաճելի է, լաւն է, բայց ո՞ւմ համար։ Կամաց-կամաց կը փոխուի։ Եթէ ձեր կողքի կանգնածները ձեր կողքին լինեն։ Կամաց-կամաց կը փոխուի։ Շնորհակալութիւն, սիրելիս։ Յաջողութիւն։ Յաջողութիւն։ Շնորհակալութիւն։ Շատ տրամաբանական է ձեր ըսածը եւ շատ շիտակ է, բայց դժբախտաբար, քանի որ ազգը ինքը արդէն գոյութիւն չունի, ստիպուած աս մեր չակերտուած հայ երգիչները մեր կողքի ազգերի մշակոյթները պէտք է ներկայացնեն, որ մենք, աս գնչուները, որ մնացած ենք, իրենց սիրենք եւ նիւթական չափանիշով իրենց օգտակար ըլլանք։ Մինչեւ վաղուայ հանդիպումը, հասկացողների համար շատ-շատ բարի լոյսներ, իսկ չհասկացողներին համար մէկ հատ բարի լոյս։ Եթէ հոս հասած էք, արդէն ուշացած էք։ Մի սպասէք ձեր կտակը գրելու։ Call Der Parseghian Law Group, 323-937-2727. Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։